Kilimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane, ārāmavatthumhi khette bhummā cāyantu, caturo lokapālā ca yamo rājā, indo vessuvaṇarājā ariyametteyyo. Bodhisattā ca tayo ariyasāvakaputhujjanā, kalyāṇā ca sammādiṭṭhī, ye buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā, buddhe sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā, ito ṭhānato yāva paramparā. Imasmiṃ sukhavāresu devatā, yassānaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhonto devasaṅghayo ดูกราหมู่เทวดาเจ้าทั้งเก้าตน บัดนี้หมายมีท่านพระครูบริรักษ์บรมธาตุ ครูบาบุญศรี พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร และคณะศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคน จุใหญ่น้อยใจมี ดังนี้ก็ควรได้ตะลงยังปัญญัติโลกาสันนี้ จะได้ถูกต้องตามลักขณะชะตา ปีเดือนวันยามอย่างใดก็บ่ฮู้ จักได้ถูกต้องตามตัวเกิด จนตัวเสวยยอดดุลาก็บ่ฮู้ได้ อันเป็นใหญ่แก่คนกาหาทั้งหลาย ก็ต้องมีแต่เทวดาทั้งเก้าตน นั่งมาครอบงำทั้งมวลว่าสันนี้ บัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายจึงได้ตกแต่งเครื่องกิริยาปูจา ต่าง ๆ สันนี้ เพื่อให้ผู้เป็นเปียธินี้อยู่ดีมีสุข พ้นจากกังวลอันตรายทั้งมวลแต่ดีหลี เทวะเต ดูกราหมู่เทวดาเจ้าทั้งเก้าตน คือว่าอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ ผัส ศุกร์ เสาร์ ราหู เกตุ เลิกเลยเกิดเกิดเตตาดาสา 12 ราศี หากเกิดมีแต่ตามโลกปฐมาวดี คนผู้มีลักขณะศัตรู ปาปะก็หากเทียวมาถูกต้อง ย่อมเป็นโทษของโศกเศร้าโศกา ของมรณะตายจาก ของบังเกิดหมู่โรคา ปุงเปโสภมิตร ยังเมตตาหื้อลาภ หากเป็นอานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย และปาปะก็หากเทียวมาถูกต้องลักขณะชะตาคนผู้มีชื่อว่าท่านพระครูบริรักษ์บรมธาตุ ครูบาบุญศรี พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร คณะศรัทธาญาติ โยมทุกผู้ทุกคน จึงได้ตกแต่งเครื่องกิริยาปูจา มีตังขาทนียะ โภชนียะ แกงส้มแกงหวาน ของกล้วย เมี่ยงลอย หมากไม้ ให้สมบัติปูจา มีตังบุปผาและข้าวตอกดอกไม้ หมากปู แต้มตัน สันดูสะอาด ขออังคารัตนาเจ้าตังหลาย มาเสวยตังปริวารเลย จุ่งโมอยู่สำราญ แต่กาละนี้นา ไปไปนา ขอหื้อเจ้าผู้เป็นเปียธิอันได้ปูจานี้ จุ่งหายโศกาและอาพาธ จุ่งหายพยาธิและกังวล อย่าให้มีข้องในตนสักอย่าง คือเป็นนางนางกิ้งกระตกจากใบบัวใบบอน พยาธิโรค กามีตนว่า จนนานจนภัย ราชภัย มนุสสภัย อมนุสสภัย หลายสิ่งมีตนว่า สามีจะแก่นาแก่ข้า ขนองหอกดาบและเครื่องฆ่าหื้อตาย โดยเดชอานุภาพอันได้ปูจายังเทวดาตังเก้าตน และแต่กาละนี้นา ไปไปนา ขอหื้อเจ้าผู้เป็นเปียธิอันได้ปูจานี้ อยู่ดีมีสุข พ้นจากกังวลอันตรายทั้งมวลแต่ดีหลี เทวะเต ดูกราหมู่เทวดาเจ้าตังเก้าตน ควรเสวยข้าวน้ำโภชนาอาหาร แล้วจุ่งเอามาสู่ปราสาทแก้ววิมานคำแห่งตน จุตนจุพระองค์เทอญ Bhonto devasaṅghayo ดูกราหมู่เทวดาเจ้าตังเก้าตน บัดนี้หมายมีท่านพระครูบริรักษ์บรมธาตุ ครูบาบุญศรี พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร คณะศรัทธาญาติโยมจุผู้จุคน ดังนี้ก็ควรได้ตะลงยังปัญญัติโลกาสันนี้ จะได้ถูกต้องตามลักขณะชะตา ปีเดือนวันยามอย่างใดก็บ่ฮู้ จักได้ถูกต้องตามตัวเกิด ตัวจน ตัวเสวยยอดดุลาก็บ่ฮู้ได้ อันเป็นใหญ่แก่คนกาหาทั้งหลาย ก็ต้องมีแต่เทวดาทั้งเก้าตน นำมาครอบงำทั้งมวลว่าสันนี้ บัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายจึงได้ตกแต่งเครื่องกิริยาปูจาต่าง ๆ สันนี้ เพื่อหื้อผู้เป็นเปียธินี้อยู่ดีมีสุข พ้นจากกังวลอันตรายทั้งมวลแต่ดีหลี เทวะเต ดูกราหมู่เทวดาเจ้าทั้งเก้าตน คือว่าอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ ผัส ศุกร์ เสาร์ ราหู เกตุ เลิกเลยคือเตเตตตาสา 12 ราศี หากจะมีแต่ตามโลกปฐมาวดี คนผู้มีลักขณะศัตรู ปาปะก็หากเทียวมาถูกต้อง ย่อมเป็นโทษของโศกเศร้าโศกา ของมรณะตายจาก ของ บังเกิดหมู่โรคา ภูเปโสภมิตร ยังเมตตาหื้อลาภ หากเป็นอานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย และปาปะก็หากเทียวมาถูกต้องลักขณะชะตาคนผู้มีชื่อว่าท่านพระครูบริรักษ์บรมธาตุ ครูบาบุญศรี พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร คณะศรัทธาญาติโยมจุผู้จุคน จึงได้ตกแต่งเครื่องกิริยาปูจา มีตังขาทนียะ โภชนียะ แกงส้มแกงหวาน ของกล้วย เมี่ยงลอย หมากไม้ ให้สมบัติปูจา มีตังบุปผาและข้าวตอกดอกไม้ หมากปู จำตัน สันดูสะอาด ขออังคารัตนาเจ้าทั้งหลาย มาเสวยตังปริวารเลย จุ่งโมอยู่สำราญ แต่กาละนี้นา ไปไปนา ขอหื้อเจ้าผู้เป็นเปียธิอันได้ปูจานี้ จุ่งหายโศ กาและอาพาธ จุ่งหายพยาธิและกังวล อย่าหื้อมีข้องในตนสักอย่าง คือเป็นนางนางกิ้งกระตกจากใบบัวใบบอน พยาธิโรคามีตนว่า จนนานจนภัย ราชภัย มนุสสภัย อมนุสสภัย หลายสิ่งมีตนว่า สามีจะแก่นาแก่ข้า ขนองหอกดาบและเครื่องฆ่าหื้อตาย โดยอานุภาพอันได้ปูจายังเทว วดาทั้งเก้าตน และแต่กาลนี้ไปภายหน้า ขอหื้อเจ้าผู้เป็นเปียรติอันได้ปูจานี้อยู่ดีมีสุข พ้นจากกังวลอันตรายทั้งมวลแท้ดีหลี เทวเต ดูกรา เทวดาเจ้าทั้งเก้าตน ควรเสวยข้าวน้ำโภชนาอาหาร และจงเอามาสู่ สัจจวิมานคำแห่งตนทุกตนทุกพระองค์เถิด โภนโต เทวสังฆโย ดูกรา เทวดาเจ้าทั้งเก้าตน บัดนี้ไม่มีท่านพระครูบริรักษ์บรมธาตุ พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร คณะศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคน ดังนี้ก็ควรแด่ตลกเนืองเป็นญาติโลกาสนี จะได้ถูกต้องตามลัคนาชะตาปีเดือนวันยาม ในโดยรวมอายุจะได้ถูกต้องตามเจริญ ตัวเสวยวัตถุลาภของบ่ได้เป็นใหญ่แก่คนกล้าหาญทั้งหลาย ก็ต้องมีแต่เทวดาทั้งเก้าตนนำมาครอบงำต้องมวลวาสนี บัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายจึงได้ตกแต่งเครื่องกิริยาปูจาทั้งหลาย บัดนี้ก็มีแต่ ญาติโยมทุกผู้ทุกคนนั้นจึงได้ตกแต่งเครื่องกิริยาปูจา มีตังขาทนียะโภชนียะ แกงส้มแกงหวาน ของกล้วยเมียน้อยมากมาย ให้สมบัติปูจา มีตังบุปผาและข้าวตอกดอกไม้มาปูจำตันสันดูสะอาด ขออาราธนาเจ้าทั้งหลายมาเสวยตังปริวาเร จุโมโยสำราญ แต่กาลนี้ไปภายหน้า ขอให้เจ้าผู้เป็นเปียรติอันได้ปูจานี้ จงให้โศกาและอาพาธ จงให้พยาธิและกังวล Bhummā cādañño catulokapālā rājā, Yamarājā, Indo Vessuvaṇṇarājā, Ariyametteyyo bodhisattā vakadayo, ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva, buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, ito ṭhānato yāva paramparā, imasmiṃ su cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāsesi dhammaṃ pavattayi. Etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattā, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amatapattā. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Sevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇā āyasā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā, diṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Atthi loke sīlaguṇo, saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi, saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya, saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Vikataparittaṃ. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena Aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketunubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena dhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ Mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure. Hadaye me anuruddho sāriputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ rāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi. เพราะว่า เพราะคนจะข้าม Vāmakaṃ khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balaṃ dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittā tupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, tejasā. Iccevamekagutto surakkho, buddhānubhāvena jito, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitakā Vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanusse pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya. Taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ samanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇaṃ ceva sabbabyādhi vinassantu. Ekadvitti catu pañca ca sattadinaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te. Jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānaṃ yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjadānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ. Puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādiso. Nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Indā ca tā devā ca tā brahmā ca tā mahābrahmā ca tā isī ca tā mahāisī ca tā munī ca tā mahāmunī ca tā purisā ca tā mahāpurisā ca tā cakkavattī ca tā mahācakkavattī ca tā buddhā ca tā paccekabuddhā ca tā arahantā ca tā sabbasiddhivijjācaraṇañca tā sabbalokacariyañañca tā sabbalokādhipatiyañañca tā etena saccavajjena sadā suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ hulu hulu svāhāya. Indā ca tā devā ca tā brahmā ca tā mahābrahmā ca tā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjācaraṇajātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā, etena jātā suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ uru uru svāhāya. Indajātā devajātā brahmā brahmajātā isi jātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjācaraṇajātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā, etena saccavajjena jātā suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ uru uru svāhāya. Indā āyu devā āyu brahmā āyu mahābrahmā āyu isī āyu mahāisī āyu munī āyu mahāmunī āyu purisā āyu mahāpurisā āyu cakkavattī āyu mahācakkavattī āyu buddhā āyu paccekabuddhā āyu arahantā āyu sabbasiddhivijjācaraṇaṃ āyu sabbalokācariyānaṃ āyu sabbalokādhipatiyānaṃ āyu, etena saccavajjena āyu suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ uru uru svāhāya. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhimiñjā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅgaṃ khaditvā disā galaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ.